I faut tot l' min.me qui dji v's-èsplique one saqwè. Si vos-avoz dèdja wéti mès tchants vos bûs, vos savoz qu' dj'a on fidéle bèsson, on l' lome Tièsse-di-boû. Poqwè Tièsse-di-boû ? Bin, Tièsse-di-boû, ça vint do vî grèc boucéphalos. Èt boucéphalos, si dji l' rimèt è walon, ça faît Tièsse-di-boû, Bucéphale è francès. C'èsteût li tch'fau do grand Zande, l'impèreûr. Mès c'èsteût ossi li tch'fau do baron di Münchhausen. Èt do côp, qwand c'èst qu' dji seû su tchamp su vôye, bin, dji rôle avou Tièsse-di-boû. Seûlemint, vola dèdja on p'tit timps qui dj'aveu vèyu qui Tièsse-di-boû, i div'neût scran, il aveût mau sès djontures, il aveût mau sès acopleûres, èt po dîre tot, dj'a l'idéye qu'i n' toûne pus rond. Ça faît qu' dji lî a dit : « Choûte bin, m' fi. C'èst d' vous, ti t' ripwèses one miète, èt dji va aler pèdaler avou on-ôte vélo. Èst-ce qui tè conèhèz one saquî qui voûrè bin aler rôler avou mi ? » I m' dit : « Oyi, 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 dj'a m' camarâde Jean, si vos v'loz, il èst lîbe, i n'a qu' ça a fé. Ça faît qui si vos v'loz, dji l' va soner, èt vos pôroz aler avou li. » Èt do côp, bin, au matin, dj'a stî vèy, èt figurez-vous qui dj'a trové ci vélo-là, ci Jean-là, dèdja tot tchèrdjî, avou li twètia, li hutia, li satch di coûtchadje, tot l' bazâr. Ça faît qu' dji m'a dit, bah, vola, i vout seûremint fé conèchance, aler fé one pitite porminâde. Ça faît qu' dj'a potchî su l' sèle, èt vo-m'-la èvoyî. Èt al nut', bin, vo-m'-la arivé a Dinant. Enfin, nin tot-à faît a Dinant, a Divant-Bovègne. Divant-Bovègne, c'è-st-on culot di Dinant. Èt poqwè èst-ce qui ça s' lome insi ? Pace qui nos-èstans divant Bovègne. Bovègne èst vêla di l'ôte costé d' Moûse. D'alieûrs, ça n'èst nin possibe qui dj' cause di Dinant èt d' Bovègne sins dîre : « S'il èst d' Bovègne, qu'i vègne, s'il èst d' Dinant, nos l' rètchèss'rans. » Vos con'choz bin l'istwêre, hin. C'èst pace qui, dins l' vî, vî timps, lès djins d' Bovègne, c'èsteût dès djins dèl comté d' Nameur, qui lès Dinantès, c'èsteût dès djins dèl principauté d' Lîdje. Donc, lès Namurwès d'djint : « S'il èst d' Bovègne, qu'i vègne. S'il èst d' Dinant, nos l' rètchèss'rans », pace qu'i gn-aveût sovint dol margaye, èt pa dès côps do macsôdadje, inte lès Lîdjwès èt lès Namurwès a ç' timps-là. Asteûre, on s' veût tortos voltî inte frés dèl Walon'rèye. Mins dji potche d'one coche su l'ôte. Ç' qui dj' v'leû dîre, c'èst qu'il èst timps qui dj' vos présinte Jean. Bon, dji saveu dèdja bin qu'on l' lomeut Jean, pusqui Tièsse-di-boû m' l'aveut dit, mins dji lî a d'mandé : « Èst-ce qui vos-avoz on spot, Jean ? » I m' dit : « Bah, nèni, dji n'a pont d' spot. » Bah, dji lî a dit : « Ça n' fêt rén, dji vos-è va trover onk. Vosse spot, vosse sauvadje no, ça sèrè Jean qui chore. Au truviè dès hayes èt dès bouchons. Èst-ce qui ça vos plét ? » lî di-dj'. « Oyi, ça m' va », dist-i. Si vos n' èl savoz nin, chorer, a Nameur ou a Châlèrwè, ou chorer, dji pinse, è l'Ârdène, ou horer, nin a Lîdje, dji pinse qu'on n' dit nin ça a Lîdje, mins dins l' Lîdjwès foû d' Lîdje, li mot ègzistéye, dji pinse, horer, chorer a Nameur, ça vout dîre aler rade. Si dispêtchî, si vos v'loz. Dji pinse qui po on vélo, poqwè nin. Qwè qui, mi, quand c'èst qu' dji fé do vélo, dji m' pormwin.ne, dji n' chore nin, mins mi vélo, on l' lome insi. Ça fêt qu' vo-nos-la èvôye, audjoûrdu au matin, po-z-aler, a ç' momint-là, dji n' saveu nin co èwou. Po c'mincî, nos-avans trivièrsé l' grand bwès d' Soigne. Adon, nos-avans arivé au bwârd do grand vèvî d' Djèn'vau, qu'èst a tch'fau su l' Flande èt l' Walon'rèye. Ç' qui vos vèyoz, c'èst l' costé Walon'rèye. Adon, i gn-a yeû lès bias p'tits pasias do Roman Payis, divant d'ariver a Auve. Mès djins, vo-m'-la arivé a Auve, èt dji m' va fé one prumêre pitite tauje, èt ça va yèsse por mi l'ocâsion di v' causer one miète do Maca. Con'choz bin l' Maca ? Dji vos l' va mostrer. Vola li Maca. C'èst lu. C'èst ç' p'tit djon.ne ome-là. Adon, poqwè èst-ce qu'on l' lome li Maca ? Pace qui li maca, normalemint, è walon, c'è-st-one saqwè qui sièt a maquer, c'è-st-on gros môrtia d' fwadje. Savoz bin, lès gros pèsants môrtias qui sont solèvés pa dès reûwes, dès reûwes a êwe dins lès molins, i s' solèvèt èt paf, i s' rabatèt, i maquèt l' fiêr, ou do, oyi, do fiêr, i maquèt l' fiêr. Mins vêci, li Maca, i faut pus rade sondjî a on-ôte mot walon, c'èst maqueté. On saquî qu'èst maqueté, c'è-st-on saquî qu'èst tièstu. Èt ci djon.ne ome-là qui vos-avoz vèyu pa-drî mi, li posteure, c'è-st-on djon.ne ome qui, parèt-i, i gn-a fwârt, fwârt lontins, do vî, vî timps, au 13e siéke, dji pinse bin, a parvinu a-z-obtinu dès libèrtés po lès djins d' ci, lès djins d'Auve. C'èst ci tièstu gamin-là, ci tièstu djon.ne ome-là qu' l'a faît. Èt c'èst ça qu'audjoûrdu, on dit qui Auve, c'èst li vèye, li vile, li cité do Maca. Èt vo-m'-là è l' Hèsbaye. Là ousqui lès viyadjes sont come dès-îles au mitan d'one mér di frumint èt d' pétrâles. I faît bia, i gn-a on p'tit tanisse vint qui sofèle. Come sovint vêci a l' Hèsbaye, pace qui l' Hèsbaye, c'èst tot l' min.me li payis dès grands vints. D'alieûrs, come vos vèyoz, i gn-a vêlà dès hape-vint qui toûrnèt. Lès hape-vint, c'èst lès molins qui vos vèyoz là, èt qui toûrnèt èt qui hapèt, qui hap'nut, qui scrot'nut l' vint po fé do corant, po nos lumer, nos tchaufer. Dins lès hape-vint qui dj' v's-a mostré, i gn-a qu' deûs qui toûrnèt, mins dji v' garantis qui c'èst d'astchèyance, c'èst mo astchèyu, si vos v'loz, pace qui dji v' garantis qu'i sofèle audjoûrdu. Mins çou qu'i gn-a d' bin dins ç' payis-ci, c'èst qu'on s'a todi sièrvu do vint, pusqui c'èst l' payis dès grands vints. Èt do côp, i gn-a one miète tos costés dès bias vîs molins. Èt dji v's-è va mostrer onk. Oyi, vo-l'-là. Ça c'è-st-onk qui n' toûne pus. Èt a m'-n-avis, i n' toûn'rè pus jamês. Èt on mèt ça pâr-ci, c'èst come, nos-èstans au sud di Brussèle, c'è-st-one grande plate citârîye avou brâmint do vint. Èt ça faît sondjî al Beauce, au sud di Paris, èwou-ce qu'i gn-a ossi brâmint dès vîs molins, ou al Meseta, au sud di Madrid, èwou-ce qu'i gn-a ossi brâmint dès vîs molins po haper l' vint. Li fwâce do vint. Dins l' timps, c'èsteût po moûre li frumint. Audjoûrdu, bah, c'èst po fé do corant. Vo-m'-là arivé à Nameur, li pus clapante cité dins l'univêrs conu, por mi todi. Èt dji va fé one pitite tauje vêci. Dins l' pus vî cabarèt d' Nameur, vêci, atindoz. Il èst timps por mi d' bwêre one pitite sapète frisse. Èt adon, bin, dji r'pudrè l' vôye. Après, bin, dji n'aveû pus qu'a r'monter tot doûcemint Moûse, tot bèlotemint, a mi-auje. Po-z-ariver vêci, à Dinant, au bwârd di Moûse, èwou-ce qui dji va passer l' nêt, avou Jean qui chore, dins m' twètia, qu'èst vêla pa-drî mi. Bone nût, mès djins.